Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai fakatokaaga ke lata mo ia e tagata ne kua toka ai ke he fale puipui, ha kua moumou e peleoafi he faahi gahua leoleo, ke fakatoka mai ki fafo. Kua moua ai he Palemia e taha fakamailoga ke he fonoaga ne fina atu a ia ke he motu ko Papua Niukini, maeke foki a ia ke foaki atu e tau tupe lagomatai ke lata mo e motu ko Tuvalu. Kua hoko atu tuai e taha kifaga kū he taha takitaki fuata Niue ke he falu fetoko he SPC ke lata mo e fakaholoaga Pacific Way. Kua moua lagomatai e matakau olo fuapolo ha Niue mai he falu tau pulotu mai Australia, ke lali ke fakaholo ki mua e tau feua nei ke he motu. Amanaki ke fai hikiaga fakatote ke he tau puhala vakalele ka hoko mai ke he motu, ha ko e tau fakatokaaga Niu Silani ke lata mo e Daylight Savings. Kua iloa mai ke he magaaho nei, kua fakatoka mai tuai e taha tagata taane ki fafo mai he fale puipui, he mole atu ai e taha lekua ne fakamalona e ia e taha he tau peleoafi he faahi gahua leoleo. Ko e tau talahauaga kua moua mai, kua fakamalona po ke moumou he tagata nei peleoafi ne toka atu ai ke he ofisa faahi gahua leoleo, mo e fano kehe a ia. Kua moua e faahi gahua leoleo a ia ke he taha magaaho, mo e tā atu ai toka ke he fale puipui, ato fai fakatokaaga foki. Ne fakahoko ai e taha fakafiliaga ke he afiafi Aho Ua, ke fai fakatutalaaga ko e maeke nakai a ia ke fakatoka mai ki fafo, ka e nākai fai fifiliaga mo e toka atu ai foki a ia ato hoko ke he magaaho pogipogi Aho Lotu. Kua fakahoko ai foki e tau fakafiliaga, po ke fifiliaga mai a lautolu tau komisina. Kua lali ke moua falu tau talahauaga ke he tau fakatokaaga ke lata mo ia nei, ke he haana magaaho ne kua toka mai ki fafo, to hoko atu ai ke he tau fakafiliaga tokoluga he motu, ka kua nākai maeke ke moua mahino mai e tau hokotaki mai he faahi gahua fakafili, to fakatoka atu e tau vala tala nei. Kua moua ai he Matua Palemia, ko e Lilifu ko Toke Talagi, e taha fakamailoga tokoluga mai he motu ko Papua Niukini, ne kua fakahigoa ai ko e Companion Star of Melanesia, ke he fonoaga ke 46 aki he tau takitaki mai he atu Pasifika ne fakahoko ai ki Papua, he aho 9 ia Sepetema. Ko e fakamailoga nei ke fakatautonu mai, mailoga e haana takitakiaga ke he matakau gahua ne kua lauia lahi e tau momoui he tau tagata, pihia foki mo e tau momoui kehekehe ke he lalolagi, ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Pehē e Lilifu Palemia, ko e fakamailoga ne moua e ia, ko e mena lahi nākai ni ki a ia, ka e pihia foki ke he tau tagata he haana motu ko Niue. Kua fiafia lahi a ia ha ko e lilifu he fakamailoga ne moua e ia, ko e taha a ia he tau fakamailoga mahuiga mo e tokoluga he motu lahi ko Papua Niukini. Ko e fakamailoga nei ne foaki age ai foki he hataki fono he Fono Ekepule ha Papua Niukini, ko e Lilifu ko Theo Zurenuoc, ko ia foki ko e hukui kavana lahi ha Papua Niukini. Tokoua foki e tau takitaki mai he atu Pasifika ne moua ai e tau fakamailoga nei, ko e takitaki he atu motu ko Kiripati ko Honourable Anote Tong. Moua e ia e fakamailoga tatai ni mo e Lilifu ko Toke Talagi, ka e moua ai he takitaki he matakau he kautū ha Samoa, ko Honourable Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e fakamailoga ne fakahigoa ai ko e Grand Companion of the Order of Logohu. Ko e taha mena foki ne kua maeke ai he Matua Palemia ke taute ai ke he fonoaga i Papua Niukini, kua maeke ia ke foaki atu e 10,000 tālā ke lata mo e tau lagomatai kehekehe, ke liu talaga hake motu ko Tuvalu, ha ko e tau matematekelea ne hoko atu ai ke he motu ia he mahina ha Mati he tau nei, kua malona ai ke he tau afā ko e Pam. Kua mailoga ai ke he magaaho ne foaki ai he Palemia e tupe lagomatai nei, kua ha i ai foki e tau fakafetuiaga hokulo ha Niue mo Tuvalu, ha kua fuafua ko e 15 e tau hanei he takele mau ai falu a tau magafaoa Tuvalu ke he motu ko Niue, laulahi a lautolu ia ke he maaga ko Vaiea, ti kua mailoga fakalahi he Matua Palemia, ko e tau tagata Niue ke fakatumau e fakafetuiaga ke he tau puhala lagomatai. Kua lahi fiafia he takitaki he motu ko Tuvalu, ko e Lilifu ko Enele Sopoaga, ha ko e manatu ha Niue ke fai lagomatai atu, ha ko e malona he haana motu, ha ko e tau matagi malolō ko e afā ko Pam. Kua fakailoa ai he matakau he Secretariat Pacific Community, kua fifili tuai e tau ata ne kua taute ma e fetoko, ke lata mo e fakaholoaga Face of the Future, ti kua hokotia taha tama fuata Niue ke he fakatokaaga ia. Ko e fakaholoaga he SPC ne fakahigoa ai ko e Pacific Way, amanaki ai ke fakamanatu ai 20 e tau, tali mai he kamata fakapuloa. Mo e kua hafagi atu e lautolu e tau fakaholoaga ke lata mo e tau fānau fuata, ke talaga e tau tala mo e tau ata, ke fakakite e tau gahua he tau fuata he ha lautolu a motu. Iloa mai ko e tokoua ne kua hokotia, ko laua ia ko Clemencia Talo Sioneholo mai Niue, mo e tama fifine 19 e tau ko Ivy Tale Marisia Toro mai Fisi. Ko e fakatokaaga he magaaho nei, ke hafagi ke he tau tagata, ke kitekite ke he ha laua tau ata, mo e fifili ko hai ne kua mua atu mitaki. Ko e tagata ka fifili ke fakahikuaga, to moua e ia e kotofa ke gahua fakalataha mo e matakau pukeata mai he Pacific Way, ke o atu ai a lautolu mo e tapaki e tau tala mo e tau ata ke he motu he fuata ia. Ko e magaaho nei, hafagi ai ke he tau tagata, ke o atu ai ke he tau fakaholoaga ke he Facebook, ke kitekite mo e vili, ko e ata fē ne kua manako a lautolu ki ai. Nākai hokotia ke moua ai falu tau manatu mai he fuata nei, ko Clemencia Talo Sioneholo, ha kua tuku fenoga atu foki a ia ke hukui ai e matakau 350 ha Niue, ke he taha taonaga he matakau mai he atu Pasifika, ne kua o atu ai ki Europa, ke tā atu ai e tau koloa, ko e tau potu, mo e tau koloa, mo e tau tala, mai he tau atu motu he Pasifika, hagaao ia ke he tau momoui tagata ne kua lauia ha ko e hikihikiaga tau matagi. Ko e fakahikuaga to fakailoa ai, ko hai ka kautū ai ke he aho 9 he mahina ha Oketopa. Hane fae lali e matakau olo fuapolo he motu ke holo ki mua e tau feua, mo e kua hohoko mai tuai falu a tau pulotu ke taute e tau fakaakoaga ke he faahi tapu nei. Ko e tau pulotu nei ne kua fenoga mai ai he matakau olo fuapolo he lalolagi, ke lagomatai e matakau ha Niue. Kua hoko mai a laua ke he afiafi Aho Ua, mo e kamata e tau fakaakoaga mo e tau tagata he motu ne kua hoko atu ai foki ke fakafeleveia ai mo laua. Ne fakatutala mo ia e takitaki he matakau olo fuapolo he motu, ke he haana tau manatu, ke lata ai mo e tau fakaholoaga nei. Ko e fakaholoaga nei, tuga nei e kua fa o atu tei e matakau a Niue ke he tau sport nei ti ha i ai ka ha e maamaaga mo e lotomatala, ka e la hokotia e lotomatala mo e iloilo, ti kumikumi mo e ka maeke nai taha, po ke taha pulotu mai he tau motu kehe ke o mai ke lagomatai e matakau he motu. Mo e ai ni ke he tau matakau ni ne kua o atu ke represent a Niue. Ka ko e lagomatai oti e tagata ne kua fiafia ke olo polo i he motu. Ke lagomatai e mo e iloa e lautolu e puhala ke play fakamitaki e game nei. Kua gahua auloa ai e matakau he motu mo e tau pulotu ke he tau puhala kehekehe, ke lagomatai atu a lautolu, kaeke ke liu ke fetoko ai ke he tau sipote ke he tau motu i fafo. Pehē mai e tau fakaohooho mai a ia e takitaki he matakau he motu, ke he tau tagata motua katoa mo e tau fuata ne kua fia manako ke o atu ai ke fetoko po ke pele ai ke he tau feua sipote nei. Ke he tau tagata he motu mo e tau tagata kua fiafia a lautolu ke he feua olo fuapolo nei. Kaeke ni ha kua fia loto a lautolu ke malikiti hake a lautolu e tau pulotu he olo fuapolo. Kua fiafia lahi e matakau olo fuapolo ke hoko mai a lautolu hake ke he Bowling Green ha tautolu he motu. Ke fakaako mo e iloa e falu mena ne kua nākai la iloa ia. Mo e mitaki foki ni ke iloa ai ka pehē o atu ke he tau fiafia he lalolagi po ke tau competition ha kua iloa tei ka ha e tau puhala mo e tau matafakatufono. Manatu ni au ka ha ke tuku atu e tau fakaaue lahi ke he lautolu e tau matakainaga kua maeke ke hoko mai ke he feua olo fuapolo, mo e amanaki ni ka ha ke fakatumau mai ke fakaako mo e pele auloa ai. Ha ko e mena nei ai ko e tuga pehē ha he fa talahau e laulahi ke he tau game he tau fuakau. Ka kua nākai tei pihia ka ha ke he vahā nei. Kitia ai ke he lalolagi kua pele tei he tau tama fuata e game nei. So ko e uta ni ka ha ke he tau fuata, mo e tau mamatua ka fia manako ke o mai ke kau fakalataha mo e pele auloa ai. Maeke ai foki e mena nei ka ha he tau coach nei, ne o mai ai ke lagomatai ai ke he tau mautolu kua levaleva e pele, mo e maeke mautolu ke fakalaulahi atu ai ka ha ke he lautolu ia ne nākai hohoko mai ke he feua nei, ke he tau magaaho nei. Ka e neke ti ke hoko mai ka ha ke he tau magaaho i mua. Liga kua fia manako tei a lautolu ke kau fakalataha mai. Kua manako ai a laua ke liliu mai kaeke kua manako e matakau olo fuapolo he motu ke hohoko mai a laua ke fakaholo ki mua e tau lagomatai mo e tau pulotu ke he tau feua nei. Kua amanaki ai e tau pulotu tokoua nei ke liliu atu ai ki Australia he faahi tapu ka hau, mau agaia ni e tau magaaho fakaako ke he tau magaaho afiafi ne kua fakahoko mai he Aho Falaile ke he Aho Gofua, kamata he matahola 3 ke he matahola 6 he afiafi. Kua amanaki a New Zealand ke holo ki mua ke taha e tulā, ha ko e tau hikihikiaga he Daylight Savings ke kamata mai he Aho Tapu, aho 27 ia Sepetema. Ko e kakano he mena ia to fai hikiaga fakatote ke lata mo e hoko maiaga he vakalele Air New Zealand. Kua fakailoa ai e tau eseni vakalele Air New Zealand i Niue, ko e Peleni's Travel, e tau fakatokaaga ke kamata mai mo e vakalele he Aho Ua he faahi tapu ka hau, to hoko mai ki Niue e tau vakalele he kuata ke tā e matahola 1. To fakatoka mai e vakalele i Niue he matahola kuata ke tā e matahola 2. Mo e kua amanaki ke hoko atu ai ke he matakavi na i Okalana, he mole fakatote hafa e matahola 5 he magaaho afiafi. Ko e tau hatakiaga ke lata ai mo e tau tagata o fenoga ke mailoga e tau hikihikiaga nei, ha kua amanaki ai foki ke hafagi tuai e tau magaaho ke fua e tau kato kamata he hafa e matahola 8. Kua amanaki ke fakaoti e magahala he Daylight Savings i New Zealand ke he Aho Tapu fakapā he mahina ha Apelila he tau ka hau. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo ke o atu ke he aho fakatātā ha Alofi Tokelau he Aho Faiumu. Pihia foki ni tuku atu e fakamonuina ke he tau matakau ne kua amanaki ai ke fetoko ke he tau feua fakahikuhiku he tau feua lakapī 15 he ha tautolu a motu ne kua amanaki ke fakahoko ai ke he aho pogipogi. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia he faahi tapu ka hau.